Hello bajirang, da·alde anga ia an·ching A·chikrangna mingsa uiatna sikenga, mingsa uiatna sikenga an·ching A·chikrangna. Ia gipin gipin biapo, digi gipin gipin biaprangchi, gipin gipin state-rango kam ka·e cha·giparang, dingtang dingtang company-rangoba, je dakgipa kamrangoba, dingtang dingtang company ong·bo, je dakgipa company-rangoba kam ka·e cha·giparangna uiatna sikenga, je dakgipa kamo ka·e cha·giparangnaba. Digi gipin biaprango, gipin state-rango kam ka·e cha·gipa A·chikrangna. Ia gipin gipin biapo, gipin gipin state-o kam ka·e cha·gipa an·ching A·chikrang an·tangtangni gimin on·tisaba simsaksrangjane. Ekdom skatangha, sera bera an·ching A·chikrang. Gipin gipin biapo, gipin gipin state-o kam ka·e cha·gipa an·ching A·chikrang an·tangtangni gimin on·tisaba simsaksrangja. Da·oni gita Bangal Garo Chibinango dakriko mijao, hala ong·o, kaji ong·o, Bangal Garo dakriko call ka·achimro, digi ma·si dongkan, ma·si muna dongkan, knakan gipao, alamala seng·seng sa·sa dake an·tangna mikrake dongkan gipao. Ino maiakana. Sakbri donga bisong, sakbrioni saksanara, sakbrinaan call ka·a, saksana call ka·ora, saksara switch off-na. Demna saksarana, saksana call ka·oa, saksa battery dongjana. Demna saksade phone nosto ong·e dongana. Ian diraka an·ching A·chikrang. On·tisaba an·tangtangni gimin simsakja, gipin gipin biapo, gipin gipin state-o kam ka·e cha·giparang an·ching A·chikrang. Ai, auena, kom se kom saksana call ka·ora phone switch off, saksana call ka·ora recharge dongjana, demna saksana call ka·ora phone nosto ong·e dongana, saksana jene tene man·gaka ua aganetaro. Aio, kom se kom phone-rangkode an·tangtangna simsake donpabo, balance-rangko chipe, balance dongjoba, validity-rangko bariate phone-o. On·tisaba simsakja an·tangtangni gimin an·ching A·chikrang. Saksana phone ka·ora maibana call ka·e aganetora, mai dakana. Tangkan man·tokkujana. Da·oni gita mitamara gari para dongjana, saksani jakora 500-hana. Ian diraka an·ching A·chikrang. Tangka paisani giminba simsakja an·tangtangni gimin on·tisaba. Gipin gipin state-chi, gipin gipin biaprango kam ka·e cha·ode an·tangtangni gimin namen seng·na nanga, simsakna nanga. Tangka paisani giminba simsake donna nanga, an·ching A·chikrang. Dakple an·tangtangni gimin simsakja. Gipin gipin biapchi, gipin gipin state-chi kam ka·e cha·giparang an·ching A·chikrang skatangha. Payment man·jikode paltuhajok. An·ching chadamberang bang·batan irakangan jok mikron tangchin. Anga an·tangba baitaba salangde kam ka·e nikengjok gipin gipin biapchi. Payment man·jikode modaruhajok, be·en ra·bu nok, chu ringbru nok, rorambru nok, ian diraka. 500 ba 1000-kode pocket korosna donaibojok. Nang·ni janggisa jokode, nang·ni janggina. Nang·ni ripeng meli batgipanaba, ango 500 dakana dongipaniba aganabejok ua 500, 1000 tangkakode ripengrang. Maisok, an·tangtangni gimin simsakbo. Example ikode, da·oni gita na·a, maiba a·sel ong·a, ong·o maiba habijabiko bik daketna man·a gitaro. Da·oni gita na·a, sakama bilongdato, sam bol la·etna man·a gita, ba habijabi maiba a·sel ong·o bik dake nokona re·bana man·a gita dakemuna emergency 500 ba 1000 tangkakode donchongmotaibojok na·i ripengskana. Meli batgipa ripengnaba nang·ming apsan dongba meli batgipa ripengrangnaba de aganna nangjajok. Ian digi seng·na nanga an·tangna. Aio an·ching A·chikrangba digiba seng·an seng·srangja on·tisaba. Tangka paisani giminba chi gimikni gitaan. Uena seng·pabo undigi gipin gipin biapo gipin gipin state-o kam ka·e cha·gipa an·ching A·chikrangna aganatenga. An·tangtangni giminde seng·pabo ia tisa. Saksana call ka·ora switch off-na, saksana call ka·ora battery dongjana, saksana call ka·ora phone nosto ong·e dongena, saksana jene tene man·gaka ua aganatenga. Tangkan man·tokkuja kam ka·aniko, gari paran dongja, maiba maiba dake aganatenga. Saksao 500-han dongana. Aio, 500 ba 1000-kode janggina dongipakode ikode bikotnabejok. Sipil eba ripengrang. Dontelaibo, uko dontelaibo gipin gipin state-chi gipin gipin biapchi kam ka·e cha·giparang. Aro an·tangtangni gimin seng·na nanga. Uchi gipin gipin biapo kam ka·e cha·giparangde, gipin gipin state-o a·palo kam ka·e cha·giparangde. An·ching A·chikrang bang·batan iraka tangka man·jokode paltuhajok. Skatanghajok. Cha·pepet ringpepet, rorama dakan mai dakan. Aro gipin gipin biapo kam ka·e cha·giparang aro on·tisa discipline-koba Garo Hills dakemina dakna man·a. Discipline-rangkoba rakkija, maintain-rangko rakkija, somaina rikja, somaina ja·rikja daka an·ching A·chik chadamberang. Somaina rike kam ka·ja daka. Simsakbo, simsakbo nike ian aganatenga Garo Hills-ni A·chik chadamberangna gipin gipin biapo, gipin gipin state-o kam ka·e cha·gipa an·ching A·chikrang. An·tangtangni gimin. Mai dakgipa uena seng·pabo on·tisade an·tangtangni gimin. Aro tangka paisakode emergency-na dongipa tangkade dongtelaibo aro ukode bikotnabe. Maisijok ripengrang. Iarangkosan a·taia, bye bye dongenok. An·tangtangni gimin seng·e dongbo.